Jangan punya iman yang tato'a di kubur. Iman itu harus lari lewat kuburan. Iman itu harus tembus kematian. Tagal di belakang kematian, Tuhan su bangkit dan idop. Shalom, bapa mama, kaka adik, anak cucu semua yang sayang ini mimbar UBB GMIT. Selamat Hari Paskah. Kotong katumu di ini Hari Paskah tanggal 20 April 2025, ko kotong rayakan ulang Tuhan Yesus pung bangkit dari kematian. Kotong nanti baca Yohanes 20 ayat 1 sampai 18. Ma lebe dulu kotong sembayang. Mari kotong sembayang. Bapa di sorga, Bapa yang ada terus-menerus, sonde abis-abis. Kotong berterima kasih, tagal kotong boleh dapa bagian di Bapa pung kerajaan, iko Bapa pung Anak Tuhan Yesus yang Bapa kirim datang ko jadi kotong pung Juru Selamat. Kotong berterima kasih, tagal Dia kumpul kotong jadi gereja. Abis Dia kerja lewat Roh Kudus, Roh Barisi, ko kasi kotong di gereja Kitab Suci. Andia ko lewat ini kitab, kotong boleh baca ko tau Bapa pung diri, Bapa pung kerja, Bapa pung mau. Sakarang ini kotong mau baca Yohanes 20 ayat 1 sampai 18, ko mau bacarita tentang Tuhan Yesus yang bangkit dari mati. Ma kotong minta Bapa kasi kotong kuasa dari sorga, kasi kotong Roh Barisi, jaga kotong pung hati babae. Kotong pung hati satu arah, ko dengar hanya Bapa pung firman. Kotong pung hati jao dari suara-suara laen yang bisa tarek kotong pung hati deng kotong pung diri ko lupa dengar Bapa pung firman. Tolong kotong, tagal kotong minta semua ini pake Tuhan Yesus pung nama. Amin. Bapa mama sekalian, kotong dengar bacaan Yohanes 20 ayat 1 sampai 18, iko bahasa Kupang. Hari Minggu, andia minggu baru pung hari pertama, Maria dari kampong Magdala pi papagi buta di Yesus pung kuburan. Sampe di sana, dia lia batu besar yang dong pake tutu itu kuburan tu su taguling dari dia pung tampa. Ju dia lari kambali pi Simon Petrus deng beta, andia Yesus pung ana bua yang Dia sayang tu, tarus dia kasi tau bilang, "Dong su curi bawa kotong pung Bos dari Dia pung kuburan. Botong sonde tau dong ada taro sang Dia di mana." Ju beta deng Petrus lari pi itu kuburan. Botong lari sama-sama, ma beta lebe capat, ais beta sampe di itu kuburan lebe dolo. Ma beta sonde maso pi dalam, beta cuma maloi maso sa. Di situ, beta lia itu kaen alus yang dong pake ko feo ame di Yesus pung mayat. Ma waktu Petrus sampe di sana, ju dia maso tarus sampe di dalam. Dia ju lia itu kaen alus yang ada di situ. Dia ju lia lencu satu yang dong pake ko tutu Yesus pung kapala. Ma itu lencu tu ada talipa, deng tapisa dari itu kaen alus. Ais beta, yang tadi sampe di kuburan lebe dolo, ju iko maso pi dalam. Waktu beta lia itu samua, ju beta parcaya sang Yesus pung omong dolu bilang, nanti Dia mau idop kambali dari Dia pung mati. Te itu waktu, botong yang jadi Dia pung ana bua, balom mangarti Tuhan pung Tulisan Barisi yang su tulis memang bilang, Kristus musti idop kambali dari Dia pung mati. Ais itu, ju botong dua pulang. Ma Maria masi badiri di luar itu kuburan. Dia manangis tarus. Waktu dia masi manangis, ju dia maloi maso pi dalam itu kuburan. Dia ada lia Tuhan pung ana bua dari sorga dua orang. Dong ada pake pakean puti. Dong dua ada dudu di tampa yang kamaren dolo orang simpan Yesus pung mayat. Satu ada dudu di kapala pung tampa, yang satu lai ada dudu di kaki pung tampa. Dong tanya sang dia bilang, "Akurang ko susi manangis?" Ju dia manyao bilang, "Beta manangis, tagal dong su angka bawa beta pung Bos pung mayat. Ma beta sonde tau dong ada taro sang Dia pi mana." Dia omong abis bagitu, ju dia bale ko lia pi luar. Dia lia ada satu orang badiri di situ, ma dia sonde tau itu orang tu andia Yesus. Ju Yesus tanya sang dia bilang, "Akurang ko susi manangis? Te susi ada cari sang sapa?" Na, Maria sangka itu orang tu tukang kabon sa. Ju dia buju-buju bilang, "Bapa, kalo Bapa su angka bawa dia pung mayat, na, kasi tau dolo Bapa ada simpan di mana. Biar ko beta bawa sang dia pi tampa laen ko kubur bae-bae. Tolong do." Ais Yesus pange sang dia bilang, "Maria." Ju dia bale mangada sang Yesus bilang, "Raboni." Dalam bahasa Aram, dia pung arti bilang, "Beta pung guru." Yesus kasi tau sang dia bilang, "Jang sonto sang Beta dolo, te Beta balom nae pi Beta pung Bapa di sorga. Ma susi pi dolo, ko kasi tau Beta pung sodara dong bilang, Beta mau nae pi Beta pung Bapa. Dia ju, andia bosong pung Bapa. Dia tu, Beta pung Tuhan Allah. Jadi Dia tu, bosong pung Tuhan Allah ju." Ais itu, ju Maria dari Magdala pi carita kasi Yesus pung ana bua dong bilang, "Beta su katumu deng kotong pung bos, Yesus." Ju dia kasi tau Yesus pung pasan sang dong. Demikian firman Tuhan. Bapa mama, kalo kotong baca ini carita babae, kotong lia di dalam ini carita ini ada anam orang. Anam orang ini bisa gabung jadi tuju lapan orang juga. Ada Maria Magdalena, ais ada dua parampuan laen yang nanti beta kas tau. Ada Petrus deng Yohanes, ada Tuhan Yesus, deng ada dua malaikat. Ini cerita jadi amper siang hari Minggu. Masi papagi buta te Maria deng dia pung kawan dua orang dong pi di kubur, di Tuhan Yesus pung kubur. Memang di Injil Yohanes cuma sebut Maria sa. Ma kalo kotong baca ayat 2, Maria lari pulang ko kas tau Tuhan Yesus bilang, "Botong sonde tau dong taro sang dia di mana." Nah, kalo bilang botong itu artinya lebe dari satu, karna kalo satu sa dia bilang beta sonde tau. Nah, kalo iko Markus 16 ayat 1, ternyata Maria ada pi deng dua perempuan laen. Andia Maria Magdalena, abis ada Maria ibu Yakobus, abis ada Salome. Jadi su tiga orang. Nanti ada Petrus, ada Yohanes, jadi su lima. Nanti ada Tuhan Yesus, jadi anam. Nah, di dalam kubur ada dua malaikat, jadi ada dalapan. Jadi cerita ini ada lapan orang. Kotong tau bilang waktu ini tiga parampuan sampai di kubur, dong kaget, dong bingung, tagal ini kubur ini su tabuka. Dong lia buru-buru, Yesus pung jenasa su son ada lai. Andia ko dong buru-buru lari pulang, lapor sang Petrus dan murid laen dong. Dengar bagitu ju Petrus dan Yohanes ju bangun lari pi kubur. Ini tiga parampuan ju iko pi kubur lai. Jadi dong lima-lima pi kubur. Dong sampe di kubur, ini parampuan dong ada di luar. Ma Petrus dan Yohanes maso dalam kubur. Maso di kubur. Di dalam itu kubur, dong lia, he, ini kaen yang dong pake ko bungkus Tuhan Yesus pung badan, lencu yang dong pake ko lap-lap Tuhan Yesus pung keringat deng dara, deng ada satu kaen laen lai, ada talipa babae ko ada tasimpan masing-masing di dia pung tampa. Cuma Tuhan Yesus pung jenasa sa yang son ada. Ju Yohanes deng Petrus pikir, woi, kalo orang curi Tuhan Yesus pung jenasa sama ke Maria dong lapor, masa dia masih sempat ko lipat babae ni kaen dong? Pasti dong angka buang sa ko separu jato dalam kubur, separu jato di luar, ko dong su lari. Ma ini talipa babae ini artinya Yesus ada. Cuma dia sonde mati lai, dia su hidup. Tagal itu Yohanes dan Petrus percaya, bilang dia su hidup, dia su bangkit. Jadi ini semua yang kaen dong talipat satu-satu ini jadi tanda bahwa Yesus yang bangkit, abis dia yang lipat babae ko simpan kembali. Apalai dong pikir begitu, trus dong ingat Tuhan Yesus pung omong. Waktu sebelum dia mati, dia bilang, "Sang miloye, kotong su pi Yerusalem ini, ma bosong tau. Sampai sana dong tangkap sang beta, dong bunu buang sang beta di salib. Ma jang takut ya, tiga hari abis nanti beta idop lai. Beta bangkit dari mati." Dong inga itu ju, dong pung percaya tumbu di dong pung hati. Tagal dong inga Tuhan pung kata-kata yang dulu dong sonde mangarti, sakarang dong su mangarti. Jadi biarpun dong sonde katumu Yesus, dong sonde lia Tuhan Yesus, tapi dong lia ini tanda-tanda, abis dong inga Yesus pung baomong, dong yakin di dong pung hati, bilang, "Dia su bangkit kembali." Jadi Pe'u dengan Anis masuk di kumpulan orang-orang yang amat dapat ontong banyak. Iko Tuhan Yesus pung omong kasi Tomas bilang begini, "Woi Tomas, lu percaya beta su idop kembali, tagal lu su lia sang beta pake lu pung mata idong, bukan? Tagal lu su lia sang beta babae to, ma beta kasi tau sang lu, sapa sa yang percaya walaupun dia son lia, itu dia lebe ontong." Itu kotong baca di Yohanes 20 ayat 29. Tantu kotong yang sakarang ini, yang beta yang bacerita ini, ais bapa mama, kaka adi, ana cucu yang dengar ini, kotong semua ini masuk Pe'u deng Anis to. Tagal kotong sonde pernah pi Yesus pung kubur, kotong sonde pernah lia dia keluar dari kubur, kotong sonde pernah batogor deng dia. Ma kotong brani percaya firman Tuhan yang ada di Alkitab. Kotong brani terima bilang Yesus su bangkit. Kotong brani sandar di dia tagal dia idop. Biarpun kotong sonde lia dia mata kepala, ma kotong sonde plin-plan. Itu namanya parcaya. Ais itu ini tiga parampuan, dong ju parcaya bilang Tuhan Yesus itu Mesias. Tagal itu dong jadi murid ko iko sang dia. Dong iko, ais dong layani sang dia. Ma dong su tau yang dia su mati. Dong su pernah dapat cerita bilang Tuhan Yesus pernah kasi idop kembali sang Lasarus. Lasarus itu Maria deng Marta yang tenga di Betania pung sodara laki-laki satu biji. Itu Lasarus su mati ko dong su kubur ampa hari, ko su baboo ju. Ma Yesus bisa kas bangkit dia, tagal Yesus punya kuasa buat kas idop orang mati. Ma skarang kalo Yesus yang mati, kalo Yesus yang dong su kubur, sapa yang ada kuasa sama ke Yesus ko bisa kas idop Yesus kembali? Sonde ada, bukan? Andia ko dong pung percaya cuma tato'a di situ sa. Dong pung iman tato'a di kubur. Dong pung iman tato'a di kematian. Andia ko dong pi kubur, dong bawa bunga rampe, ko dong bikin babae Tuhan Yesus pung jenasa, dong siram rampe. Beta kira kalo sampe di kubur, ko dong maso kubur, Yesus ada idop ko duduk di kubur, mangkali dong tiga tabrak pintu kubur ko bangun bongkar o. Ma ternyata sonde. Dong hanya tau sa kubur kosong. Nah, jadi dong pung iman memang tato'a di kubur, sonde lewat dari itu. Biar begitu Tuhan Yesus sayang sang dong. Tuhan Yesus tau bahwa dong sayang Tuhan Yesus. Dong iko Yesus, dong urus sang dia babae. Dong sonde dengar dia pung pengajaran sama ke Pe'u deng Anis. Tagal dong hanya urus-urus sa. Jadi, waktu Pe'u deng Anis su pulang rumah, Salome dengan Maria, Yakobus pung mama ju pulang, tenga Maria Magdalena sendiri. Dia badiri di pintu kubur. Dia sonde puas, dia maso lia ulang. Ternyata waktu dia lia ulang, dia dapa lia dua orang malaikat dudu di itu tampa yang dong taro Tuhan Yesus pung jenasa. Dong mau hibur dan mau kas inga sang Maria bilang Tuhan Yesus su bangkit. Ma dong son omong. Akibatnya Maria belum percaya bilang Tuhan Yesus su idop lai. Andia ko waktu dong omong deng dia, dia menangis bilang, "Kasihan sang beta e, tagal dong su angka bawa beta pung bos pung mayat ini. Beta son tau dong ada taro sang dia pi mana o." Tagal dia belum percaya bilang Yesus su idop, dia cuma tau sa orang angka Yesus pung jenasa ko pi taro di tampa laen. Nah, omong abis begitu, dia dapa dengar suara dari blakang. Itu suara bilang, "Hei, Susi, akurang ko Susi menangis? Susi cari sapa?" Tuhan, Maria bale blakang ko lia ini orang, dia heran-heran. Dia kira ini tukang kebun. Andia ko dia buju ini orang bilang begini, "Lu kasihan sang beta do, bapa e. Kalo bapa ada angka bawa dia pung mayat na, kasi tau dolo bapa ada simpan di mana. Biar ko beta pi ame ko kubur babae sang dia." Dengar Maria omong bagitu ju Tuhan Yesus kasian sang Maria. Tagal Tuhan Yesus tau bilang Maria batul-batul sayang Tuhan Yesus. Biarpun dia pung iman tato'a di kubur, biarpun dia iman bilang Tuhan Yesus su mati, ma dia pung sayang Tuhan Yesus sonde abis. Tagal itu, Tuhan Yesus sonde omong banyak lai. Tuhan Yesus hanya omong satu kata sa, "Maria." Ju Maria tangka. Dia kaget. Tagal dia ini orang dari Galilea. Dia baru datang belum sampe 1 minggu di Yerusalem. Nah, ini dong di Yerusalem ini di Yudea, jauh mau mati dari dong pung kampung. Mana mungkin ada orang yang tau ini dia pung nama? Apalai tukang kebun ini. Son tau dia pung nama. Ma ini orang sebut dia pung nama. Dia inga-inga itu suara sama ke dia su dengar ulang-ulang. Dia pikir babae ju dia kaget. Ini Tuhan Yesus pung suara. Ini bukan tukang kebun pung suara. Ju, dia tau bilang dia pung Mesias, dia pung guru, idop kembali. Ternyata dia pung guru sonde mati. Andia ko Maria pung hati luas mau mati. Sama ke orang Timor suka bilang, "Beta pung hati lega sama ke jerat talepas dari beta pung leher." Andia ko dia son bisa omong apa-apa, cuma dia berlutut ko bilang, "Beta pung guru, Rabuni." Ais itu Maria pulang dengan senang mati pung. Dia pung iman sonde tato'a lai di kubur. Dia pung iman su bisa lewat kubur. Dia pung iman su bisa melampaui kematian dan kuburan. Tagal dia pung iman tidak dibunu oleh kubur. Tagal dia pung guru dan dia pung Mesias jalan terus melewati kubur. Jalan terus melewati kematian dan dia idop. Jadi Maria pung iman ju idop batul-batul, iko Tuhan Yesus yang idop. Nah, bapa mama samua, beta mau carita ulang ini carita kasi bapa mama, kaka adi, ana cucu samua. Ko dengar ini carita. Tagal kotong semua percaya bilang Tuhan Yesus idop kembali. Mari kotong inga bilang Tuhan Yesus sayang sang kotong sama ke dia sayang Maria. Dia tau yang banyak dari kotong pung iman ini tato'a di kubur. Kotong pung iman ini tato'a di kematian. Ma dia mau kasi tau kotong bilang sonde, sama ke dia kasi tau Maria. Jangan punya iman yang tato'a di kubur. Iman itu harus lari lewat kuburan. Iman itu harus tembus kematian. Tagal di blakang kematian, Tuhan su bangkit dan idop. Jadi, karna Tuhan Yesus sayang kotong, maka dia datang katumu sang kotong ko kasi inga kotong pake firman Tuhan. Ma sama ke Maria yang dia kas tunju diri di Maria pake muka laen sampe Maria sonde kenal. Tuhan Yesus yang sekarang ju sayang kotong, ma dia datang di kotong pu ruma, kotong pu kebun, dia pake muka laen. Dia pake muka mam pentua, bap pentua, muka mam diaken, bap diaken. Dia pake muka pandita yang tua, sama ke Pak Jumetan di Lelogama, atau dia pake pandita yang muda-muda aer-aer yang baru 1 bulan, baru belum 1 taun jadi gereja, sama ke beta pendeta di Immanuel Ruan Rete, pake laki-laki pu muka, perempuan pu muka. Dong datang ko buka Alkitab kasi kotong, baca ko ajar kotong firman Tuhan. Kotong harus lia sang dong sebagai Tuhan Yesus datang dengan muka laen. Kalo begitu na, kotong percaya bilang Tuhan Yesus idop. Andia ko kalo su dengar firman, Tuhan Yesus su datang katumu kotong di muka laen na, jang baonar lai. Jangan bilang, "Eh, bet son percaya." Itu namanya iman tato'a di kubur. Tapi percaya sudah, ikut sungguh-sungguh, yakin sungguh-sungguh. Amin. Mari kotong sembahyang. Bapa manis di sorga, Engkau baik. Dengan kasi Bapa pung Anak Tuhan Yesus yang berjalan melampaui kematian, yang membongkar kuasa kubur yang menahan orang mati untuk idop kembali, kotong ju dapa gampang-gampang ini idop baru. Iko dia pung baptisan, iko dia pung bangkit, kotong ju bangkit kembali di kehidupan baru. Terima kasi Bapa. Taro ini carita di kotong pung hati. Ko kalo sat-sat kali kotong ragu-ragu karna mau tato'a di kubur, iman macet di kematian, kotong inga Yesus di blakang kematian, kotong inga Yesus di blakang kubur, ko kotong malompat lewat kubur, ko tarus percaya Yesus idop, tagal Dia sayang kotong, ko kasi kotong idop baru. Amin.